Aprene es donc afiliat a l'Institut Superior de las Lengas de la Republica Francesa. Aprene es lo primièr establiment d'ensenhament superior. Nasquèt en 1995 e pèi l'ISLRF arribèt en 96. Es aquò, es un moment qu'aprestam dempuèi dos meses per venir faire la batejada dels estudiants, mas subretot los 20 ans d'Aprene aicí a Pau e dins la region de Pau, vist que demoram fins a deman dins lo polit país. Donc, sèm venguts aquí a Pau per festejar los 20 ans, que l'istòria de Calandreta e d'Aprene es ligat a Pau tanben, donc èra per nautres l'escasença de venir aicí per festejar aquel aniversari. Aquí, donc, bon, ieu, ai dich, fa pas tant de temps que soi a l'establiment Aprene, mas vesi qu'es un brave trabalh qu'es estat començat i a longtemps e que los associatius caminan e que los ajudam tanben en tant qu'emplegats de caminar e per far avançar las causas e esperam que durarà encara fòrça longtemps. E òc, segur qu'es important, del còp avèm tanben causit de mairina en foncion d'aquò, que per nosautres èra important de far de femnas que son importantas per l'occitan, per tot çò qu'es de Calandreta tanben, e per los 20 ans èra important de veïcular aquò. Pensi que dins totas las escòlas d'Aprene i agèt una minoritat d'òmes. Belèu i a los a prioris d'aquò, que un mestièr de regent o de regent es mai per las femnas, coma las sages-femmes o las causas coma aquò, que son de mestièrs de femnas. E per cambiar las mentalitats es un pauc complicat, mas n'i a. Pensi qu'ei pro generau, n'ei pas simplament a Calandreta, qu'ei pertot, en l'educacion nacionau tanben, qu'i a ua, qu'ei de daurada, qu'i a ua feminizacion, ne sèi pas tròp, ei per mor de que los òmis cèrcan auta causa, sèi pas, ne sèi pas tròp. Jo que soi estada formada a l'escòla normala, e donc a l'epòca, a Foish, e dens las escòlas normalas, quan i avè recrutament de regents, qu'èra a paritat. Qu'ei per mor d'aquò que dinc a la nòsta generacion qu'i avè pro d'òmis. E puish, pensi qu'ei ua question de remuneracion o de, o sèi pas tròp qué. Pensi qu'i a monde qui an cercat, qui pòden díser aquò, mes qu'ei lo medish fenomèn pertot. La plaça de las femnas i es importanta, per çò qu'es de mon punt de vista, ai tot a fèt ma plaça aquí dedins, mas aquí cal parlar pus lèu del regentum dins Calandreta, e cal plan dire que i a mai de femnas ara regentas que d'òmes, un mestièr qu'èra a l'epòca un mestièr masculin, que s'es feminizat, mas vesèm dins las darrèras annadas un pauc mai d'òmes. Sèi pas s'es de ma generacion, del fait d'èsser nascut dins un endreit ont la femna a sa plaça, mas ieu me sentissi pas me dever justificar o m'impausar o me sentissi pas diferenta a costat d'un òme. Donc aquò, soi conscienta qu'es de mercé las femnas que son passat abans e que nos an dubèrt un camin per aver la plaça qu'avèm. Donc trapi qu'es fòrça preciós, que ne cal èsser conscient. Ara, ieu meni pas de batèsta per m'impausar, mai me sentissi plan, plan respectada, plan escotada e... Alors, me sembla que la plaça, la femna a pres una plaça bèla, mas a mon vejaire pas pro encara. Que i auriá encara de plaça, per de que dins lor còr e lor èime an fòrça causas de portar, mas pensi que gauson pas encara, daisson encara parlar los òmes, mas aquò cambia e avèm de personas qu'an fach d'estudis a l'universitat que pòrton fòrça, mas tanben dins lo mitan cultural de poètas e de femnas jovas que ara an una paraula de poètas, d'intellectualas, e pensi que prenon lor plaça tranquillament, coma dins cada mestièr, mas es quicòm encara de perseguir. Es un esfòrç, ieu qu'èi marchat dins los passes de los qu'an dubèrt en 68, e ben, sèm en caminament.